Ibu ha, paraga balo de kata acara Pamaringu Ati ta channel YouTube YKB Hilu Anakalang. Bada pa watarangu ya na pulu ni Mauri, mala de kata habaya. O Mauri, lima langu wi maka, pamunamu gama ta lara muru kuma. Mutulu gama, pampanamu gama, talangana pampadoi ya na majala. Abtompa mamadak ta majala, ta kakama majaria, pamanamat ya na pabuhamu. Na pulungu ya kadika nam dadi hawaila, kama pahalaku ya ta muru kuma. Ya gam buhangu parangu ya na pulungu mu Mauri. Amin. Oda buha, na pulung na parang da ta rahi na ya, wal na ta renungan Wasiat na judulna Na wuda na ba tarung patiki ta majala. Na paita da ta huratu Samuel na makawunga, ta kawodu 15, dala 26, na mawina na linguna. Ta kawina i Samuel hagang le Saul. Nyua da ianga balu maguli au. Mula na au bam damu buhangu parangu ya na pulung ni Mauri. Mula ni Mauri na madama buhagu am dadi hangaji ta Israel. Oda di buha, manudu na hilu ya makadubaki ya batiki ya. Taka na ngera na duna makadeta ya, dang mayalung ya na ihin. Nama manudu dainguna bana kolina nama kalung. Taka nama dama manudu daing yalana bana kolina nama dama kalung. Ngera na na tau nama nudu bana rama, daing mana duna bana kolina nama kalung. Taka nama baiati, nama dama manudu de ianga koli mane ya nama kalungu ta muru. Panewi ya na ngera manudu, oda buha, ya yaleka na parangu da ta rahi na ya. Rangu de na ngera ni Saul. I Saul ya lali hamu huru kia. Dang mahagagu mandu mai. Tahana. Taka iya yaka dana pamera mana pa pahalaku. I Saul baiati. Dana manudu ma ta lara ni Mauri. Dana pahalaku meya na papataka ni Mauri. Taka rahirangu naha, na pabuha da, na kabuhu Israel. Na mabuhangu, ba da parima da, da ngau da, da tau da pa gaba da. Tarung patiki ma de ya, da ngau da paparima da, ka paduma yalana, pamalangu ya, Mauri wi. Taka majala ya na pa pahalaku. Mula nanau i Samuel bani buba mane ya le Saul. Samuel dan hil manukar manaka bana panewi ya ngera ni Mauri bana gaba ni Saul. I Mauri dana tau manaka wili ni Saul, mula ni Saul dana manudu manya ke Mauri. Kiri neka na pawuku na tau rara, walung ta pawuku ni Mauri. Saul gaba neka na pulu ni Mauri. Mula nanau ka bulang neka na tidung ni Saul, na bongu na, dang na wil taun. Oda di buha, ita ma deka na ngera na na tau na madama manudu. Taka na manyura, iya ka na manudu, daing mana bana koli na nama kalung. Iya ka iya, wimu makaraba ma iya duna. Papahalaku ya na ngera manudu, mabuatu ma. Taka na wuda na lali kalung ya. Oda buha, walung le Saul, duta pia kone papenya na wuda na, padapa manudu kata. Mula nanau mala de duta kata peli yaka na pata nama manudu. Na moro kia ka ngeha walung le Mauri. Mera yalana na doku na patidu da, gara bali ya na pa rama. Mala kata patarung ta pareta ni Mauri, ta panaung ni Mauri, dang ta pulung ni Mauri. Daingu na bana buha di Mauri, dangu na oda taura na tau yala da wili. Amin. Mala de kata habaya. Ala Ama, rangu meka na pulungu mu, mata kama pakeri ta pawuku mu, o Mauri. Aptompa makeri ya na pata pintana. Mata kama manudu li au Mauri, kama namu au Mauri, mawoga ma pengu magana pama pahalaku ya na muru kuma. Mula nanau mata kama pabogu ka au Mauri ta dalu muru kuma. Amin. Oda buha, de nau na pulung na parang da ta rahi na ya, mala de kata like, subscribe, kata bari oli adida, ta oli angu.